Hai juṛi ko, na joka nasta nogon tana. Nipa nel lepe, nina do okoe pe kaji daiye, nina chicken lad nina. Okoe ko judi pe adan redo nina comment re joka joṛañ nog pe je nina chicken lad tana mente. Nel keḍa pe to? Nelo tana chikage? Acha, na do bu jomeya, joka bu nasta nogona. Bahut bani nagoṛa. Nina chicken lad tana, ape joka comment re joṛañ pe. To apeyo neka bai pe chanab na. Bahut bani ada tana. Ape tising seta china pe nasta akana, comment re joṛañ ta pe.